𠊎个聖經在這个雅各書3第5節恁樣講到：在仰人了自家个舌嫲樣，雖然佢恁細，在自家个身體裡底，舌嫲恁小小間，在自家个口裡生活間，那，但係佢能夠做出大事來。佢講，哇，恐怖哦，舌嫲哈！你看佢講，幾多小啊，這火啊，細細个火啊，能夠燒一个大山。那，𠊎相信，攏總兄弟姊妹知啊，一滴煙火，別儕喊个火星一滴滴啊，係講佢一著一辣啊，能夠燒這个大山。啊，恐怖！自家个舌嫲就係一樣這个火樣，舌嫲小小，火也係細細小小，能夠燒這大山。舌嫲小小，能夠做出大事。意思來講咩？舌嫲一下講頭尾，也講錯尾，會搣出大發生、大生事、發生大事情來。那，火小小係一著，會搣出火燒山，也係大生事。那，這个雅各書3第6節樣講到，舌嫲就係這火樣，佢就係恁毒在自家个身體裡生到，佢能夠切著自家个生活中好甲壞。那，這生在自家各儕各儕注意自家个舌嫲講出个口話，因為當然講舌嫲無骨，能夠變來變去，今下講這，翻了轉目下佢講這。那，舌嫲無骨，舌嫲能夠帶自家去勝利，舌嫲也能夠帶自家得到大問題，舌嫲也能夠帶自家得到喜樂，得到前途，舌嫲也能夠帶自家得到慚愧个路線。所以自家講話之時，愛好好來講，佢就係了一个小小个火，能夠燒大山。舌嫲小小，能夠搣出大事。舌嫲講出正當个話、直接个話，能夠帶自家勝利，能夠帶自家成功，在社會裡行到。舌嫲講出毋好个話，吐賴个人个話、賴人个話、搣人慚愧、搣人跌難、欺負人个話，你會搣出傷害到自家單儕。那，上帝祝福大家，阿們。